Diggo waama digge beetote shuchchetino aade dabbechina'ot, Kafi shiishe raadiyoona televizhiine kocooche gooroch qannita haaneena'on yecha giddeton. Haaneena'on giddi beetoochina tookki agemmo ta Saamel Qoccittaane, tookkitto agemmoch oogeeno ataallone. Shiichiyoona'o beegge maaneena'o wanno beshemmona Boongi Poolitekiniikoona qoppe kolleejocha iche beet ariichiye degoo boono shuune daachittinoch ooge degoon immi beeto tunoon Boongi katemoch interpirayizoona koceeti gurmaasheena'o getteete. Noo shunayis iyoon taaddeli dabbimoommon qannayitan. Baamer qoreddi shippi diiddaaroona koceet gurmaasheena'o biriitoocha Boongi Poolitekiniike kolleejo bi geddi beet hariichiyoona qiice degooch boono shuune daachittinoch gaache bi beemon biriiteetem. Aberrash Wolde Mikael gette baame maabero darajjaya ana qoreddo kochaa no beeto. Shuunooch ta geet gooro 2018 keella uddi agenoocheti ja'ana. Andini agenoch beddaahena eb shuune tommoch keella uddicheti ya'ana keejje ageneena'och yeshoona Poolitekiniikoch doyo daama ana arooche diiriya kecha ana hinicho andi shuuno hinich no kotteto shirtini ageno beddite. Ta shigo gene Dinqinesh Beqqel getteho, ta waato ulle kemocheni ta waato doyo ciicha tekiniiko tamaara a kexo ta wetina shuuno aallo kota ta wetinoche hini pirojekte Qaale Hiwote Beetekiristiyaano shuune idilo no faxxari ina biro qoxxabiire no shuunemoch salaxxaniire no tune no shuunemoch hini Beetekiristiyaano nooch idilo machachayi bi getena keejje agenon tamaare kexooch, Poolitekiniike tamaare kexoona tookki samammayi ina booneshina ibbaate i noochi silxeenoon immiye tegetone, tekiniike astamaareena'o tamaare kexo nooch ogetommon dego immi beena, indegena noonna tookki tune i nooch hayiloona maaddaardoon katattale dabbi be noon dojji boonosh getena tamaaroon ciicha keejja agene silxeenoon reqqa wotta no amona hini shuune idilo indegena maashino no giijji ina shuune idilo no boono ma no dojjit no doye astamaareena'o waa noon tookki ina ando bich daggosh noon dojji noon tookki kuphi ina no hayiloona dego immi boono geta and ebi shuuna shirte ageno beddite, and ebi shuuno no shuuna beeto ogetommo gaaco no immi beete. No idech 15 bushiisho noone, asheena'o noone, ebi shuunane no beeto ketone an. Ebiyaaf boono beexa ooche beshe shuuno boono danemmoch gaacheto tunoon tiijji daachecho tunebe boono womono malleteete. Shuune mallo danoye beshetena ogichi ta worganikki moyo amone ariyo. Shuune daache dano geto aro guttinone. Batti batti ta worganikki moyo amone ariyo danet. Koniyoona imbe hanaacha idaamani ariyon danet. Ebin ta shuuna beet qordon biraami gaatina, wey bare moon biraami gaatina, ta ariyon biraaman qoodooch worganikki beet ariyon danet. Batti bat. Are looch ando taacho tuneba, ta dicha beet, ta sheet ta busheena'on ta qeejo hakim shuunon shuuna ana, gijjo shaddiyabe de mooyon, gijjo haddiyabe don. Wodde shuuno shuuneton. Qaxxaye toommocho ando no illooch dabbi beet shuuneena'o, woye no shuunem shuuneena'o no illooch quyene boonshi beeto, hanaacho no qoodem no buyishoochi, boonoshi de wa no shuunet no buyisho qordon ciicha ana, hanaas yiichin hanaachin sarakkabiton, qaxxayooch wotta, no shuunemmo worefoona salfoona no quyene beeto, dassi beet daqqe toommoch, ooge imirkim daqqe toommoch no beeto. Poolitekiniike kolleejo ana oogetommo nooch gaaco bi immi beeto, amooch, hinich waa i yiich beddaana diineena'oshi tookki waa i no digaafo immi dego immi kuppe ina, indegena no sasa beeton beegaata wochi silxeenon hini bedda boono immi beet gaacone beeto. Ni waa ene tookki and astamaareena'o no dojjecho no desha dojji ina efuuno no darajja dojjecho annon to no ane barano ne geton. Andi beddana waa i noon dojjen bi beeto. No dojjecho ogetommo niho ye beshon tune ina no raggo kote i tookki noon bi dojji beeto keto. Poolitekiniike kolleejo hayilona dego bi immi beeto. Ikke dojjetino, aro dojjetino, inkuwan manoyin, nihoyin beshon tune ini anno noon tookki dojji bo beeto. Andini beetone no raggocha keto. Booneshi ogetommon gaaco boono immi beeto. No kuppere, no xanire, no edet, no illo waammena on no dojja beddana, noon hayilona boono dego immi beeto andi. Kolleejo bi geddi beet degooch galleteet gurmaasheena'o eboshina shaahe degeena'on kuphiyoona beshe daqqooch shagooch boono geddi beet qiiccoon kuphiyooch ciinnim kuxo ubba degeemooch echeteetem. Diiddaarooch iibaareechino Doono Iyyaasu Walde Giyorgis biriitoocha eb diiddaaro gennoona gurmaasheena'on gaachecho tunibe bi womon tiijji gamini bi dabbeemooch qoodeesh kuxina'ochi dega dabbo baraacheemooch echeteenem. Shigo Iyyaasu Walde Giyorgis getteho. Tunemmona hinare pirojektoochi hisaabe shuunecho ta tunone. Ta archi beedo hinare diiddaarooch koceet asheena'o wondo la getooch woyena here getooch no herechetoomon 234 bushiisheena'ochi kecha asheena'one. Bushiisheena'o tunemmona boonochi kecha asheena'one. Ebiyena are bushiisheena'ochi gubboona ikke kecha ashi daggooch beeta asho ambichona geti gaata giisha bi geti gaata keemochi amariqqina uuchona anoye danba beetina'one. Eboshin kicona anoyemmona wodde humoye danba beet asheena'one hinare shuune daggooch beeto getone. Tunemmona ebare beet asheena'o shuune mallo boonochi bi qechemmona ikkinooche no hinare shuunon shaddi beeto no magana ooget emiroone nooch waayi beeto. Amoocha geti gaata ikkino hin no beeti akkabaabo woyena hin no beeti no kateme guudo. Eboom shaahoona gabinoona shuune beeti woyena gabinoona darajja gabinoona diiddaare shuune beeti shuuno wodde ibekke beeto toonoon. Tunemmona hinich abi jammaremmona hinich neexiyaano axxaqaalay beye bootooch bedda hamam woyena beye akkabaabo bedda shacere shuuniyem shuuno bi tunet qoodooch jimmaaro no woyena no kottet koto Oogichi gaachi beeto tunemmona ebich tiitona baqqaawo beeti kuxina wolla beeto ne gaatana hinare shuunoon ciinni ne geton. Yiicho waati no Bongi Politeknike shiichichina'ocho tunaba boonna tookki waatina'ocho katamechi interpirayizooche waatina'ocho no gette shalligoo beetone. Mooyo hinich baach bi achaachemmooch axaqaalay nare no Kafi zoonooch ayidellem, no Kafi zoonooch baattoona wena no Kafiche besha'ina bare guudeena'och beddaahena. Shuuniyoom shuuno bi tuna tuneti qoodooch ebich ittoshi magaa beeti heenoon keyote iibeet wochoon no immeti huneeto beete. Bongi Politeknike Kolleeje Diineno Doono Andualam Gabra Medihin, kolleejo intarpirayizena'ona kitaamite maccooch teeknolooji gaachittinoona areetoo mooche woommono shuune malle guudooch degoo geddi bi beemon biriitoonem. Kolleejo harichiyoo daammi beetina'ona intarpirayizeena'och degoo immi shuune toommooch koonji bi shuune beemon harichitoonem. Kafi guude shuunoona iiqqe yaabe wulleeno Doono Miiliyoon Hayle bo qoodoona guudooch showaasheena'och shuune malle gaachittinoon xiishiyooch koonjo icheta shuune bi beemon malletetoonem. Ebino barbare deggeech kocceena'oche waa beet shalligeena'on deggoona shuunooch boono gimoona danee beet iriteena'on kettiyooch wodde shuuneena'o gaawaateyon tiijjitoonem. Bongi katamooch Baamer gette diiddaaroona tahe kochi shuunoona giit gurmaasheena'o gaawe timooch boono beemon biriitoonem. Diiddaaro beshe daqqooch bi shaggemmooch guude yaabo bi qoode degoona dabboon geddemmo tunon arichitoonem. Faane ikkinne daqqoona shiiche kote doye kexo keeji gutte doyechina'ochi diiriye shafiroona natti doye toochi shafiroon gawatiteem. Shafirooch danet doyechina'ochi kechasheena'o doye kechi dicooch boono qoodoon kechemmina'o tunoon biriteete. Haanoon qannato nooshina'o Naasir Temaamine, Amaanu'el Kinfi dabbimmommon giddeemmone. Diiri shafirooch danet shiitina'o ebi xoo bomboono qoodiyoona ooge imiro boonoch waayito tunoon shalligichichim dabbimmi biriyoono immiteetem. Faana moodel ikkinne daqqe kexone ta gaacho yammarito, in koteto ikke keejje nato bedda hallite. Illa aaf bare doye kexo gaacha beeni andi hinich ikkino katinoona guttino beeti doye xurittinoon ciinna aane hach doyechina'on badde deeba'ana ta dojjaa beeto. Are doye kexi timo ciinnimmona kupphe mooyina'o beeteete. Kupphe mooyina'o beeteete, arooch wotta ceenni bede mooyina'o beeteete. Ibosh kupphe mooyina'ono kupphiyooch ceenni bedeena'on wotta echeeresh lahanaach beeti xoobona echeeresh biishonoon qaawihe ibeet timoone taach beeto. Ish kupphe mooye ata qoppet mooyina'o ameena'one? Ikkittino beete. Doyechona dojjechona doye kexon yechi beeti inde inde alla doono biraanina kuppheesho beete. Ebi amoochete ane doyechina'on keejji qoodiyeete, kuppho beete, daggitato beete, wotta gishecho nire beete. Iboshin bari'ina doyechina'o aabichireesh boono kuppheemmo gaatina, kuppheena'o aan aabichiree dechi beetina'o boono shaggemmo gaatina, shuunee beeti timeena'o beete. Eboommono doye kexona shiitina'o daggooch kuppheesho beemon arichiteetem. Doyechina'ochi doye nati ciirooch gii beeti doyechina'ochi diiriyooch ebi xoo boochi ta danoona oogeti imiroone xaabbi waayeto. Amoochi geti gaata bushiishoon, bushoo shiiyoon no indoon hoono shii'ana boono eeno shaggimmona konichi no immaa beetama doye kexoochi. Doye kexoochi imo baachi gabootu no qaawiyaache. Ebichi gin bushena'on dabbo qaawihe, ebino dabba'ana dabbitone dabbaachone, doye kexo gaawochi dojjite dojjaache ebeet mooyon ciinooch hin xoobochi ta danoona, boonechichi iiqqooni, ta qelloo ta qoppoona oogetommon imiraan tayito. Doye kechi wulleeno Doono Kaffaalo Makuri bo qoodoonam dabbemmi biriyoon immitoonem. Indittinoona wotta qemqona boono dojji beetoona, doyechona dojjechina daggo beeti danittino amo shaahe beete? Dojjechina'o wotta tattoona doyechina'on shafiro quyeet kaattoona dojji beeteete, dojjaacheete beet mooyon qemqona ta kexoochina qoppaa beeta. Dojjechina'o ittoshichi ichi bede qoyito bee gaato, imbe dejo, shiitina'o imbeete ibeet wochon, doyechina'o bushiishoona boono deeji bee qoodooch aroocha no ciinnet dabe mooyi bee gaata, shappe mooyi bee gaata, ebi tate bee ibeet mooyi qoyito immaabe, no waabeet gomo beet baroona, daakkoona, wotta doye kotot bedda waamoona, womona beetirton gogoona echiya'ana, shappe mooyi ebe biine, gaawe mooyo ebine, ebin kupphe mooyon kupphiiboot, shappe mooyon wotta ittutachemmooch ibeet mooyon gogoona echiyaabe, no ane qaawe beet mooyo bee gaato, no deggemmooch, woy tokka ana gaawe dano yecha no hammaa beetoot no niye ariyaa beeto. Yeshuwaana wando gettetaane. Ooge katinone. Shiitona dojjechona gaawuchi ine bi katine i echee beeto. Ande keejje daqqoona bariheete, bari boone shiit doyechina'on, gubbechetina'on aabichire aaf deewona i beeton, shiitina'on ceeggine boono ihaate beeto. Ittoshi odegot, no odegon echeti gooro wotta doyo boona ciichito gubbe kupphe dego immi boona getenene boona shaafu waa beeto. Doye kechi wulleeno Doono Kaffaalo Makuri bo qoodoonam dabbemmi biriyoon immitoonem. Dirijitoo tokka ana, echetona. Echiya ana, guttumaa arashim tenatedee shuunoo amo gaatana tokka ayamitona. Yamanoti shuuneenoo, amara boona amo bi shuuneto gaatana, aroonoo gutta genoona, kejja genoona, ceegga ceegga ana, shiitini heenoon tokka dana ana. No shappayito be gaata, no shappayito no ceechi muneeto. Wulaajo shappayito beeto gaata, wulaajo bishiine no boono shappe ceeche mooyon. Ebin bulla muloona echi oona wodde shuuno shuuneeto. Aro maacha guruup shuuneena'o beetete. Guruup shuuneena'on bulla tamaare bushiisheena'o tiimi raggooch boonoshi doyeena'on indegana maach keye, shuunetoommooch. Boon sheeche mooch. Guruup sheena'on halla ana, guruup sheena'ona, draama kibe boon halliton, tiyaatro, duubo, areera goobbe ta getone, woddeena'o beetete, Kafinya xaafeebeetina'o, Ingiliizinya xaafeebeeto, Amaarinya xaafeebeet beetete, gixmeena'o beetete, eboshin bulla buloona, shuune ina madrake toommooch boonoshi goppira goppaacho baqqa kaama kechi bi moona, wee kindi bi moona. Maaddoono tuneba, womkoono tuneba. Men boonoshi shuune shuuneena'on giddiye ta get. Wisdom Academy, hagoore natooch dojjiibe bi aageeti shiiche kote doyechina'on diriteem. Boono doyoona gaawe daachon kooberiit doyechina'och woojoonaa miixe woraqatoo icheeto tunoo malleteete miireeti maamich daakkoo beete. Wisdom Academy shiiche kote doye kexoom, ebiyaa fichoommon, xuritinoon qoyeti doyon, nallefeena'och immibeet doye kexo bi tunoommonam, doye kexo doyechina'och bi immibeet doye immi hinnoona, ebo muno itam, nallefeena'och doye dammi hinno amo bishaahe beeto gaatam, arooch danoona no iibaatit moshoochin nim kutno gettiteetam. No worganii beetone. Oogichi worganii beetone geto wakke. Illa ta bushe, andan aach ikkinnoon kecheti ta bushene, keejine kudooche ikkinno kecheti, binnyaa takkel getta ta bushene getone. Bad damma ana, keeji guttooch tamaarikkite ebiyee af. Keeji keemo bi beddemmona, Wisdom wodde wata geddeto. Arooch waa ana wodde mooyon damba bi dana, be timirto wodde mooyon shaddoona. Ooge lewuxe demona biya deeyaa ciinna ta getone. Ciinna tammona qeyi qeyi ina biich ariyoo oogichi dakki dakki nammi beedo getone. Ebina gin timirte ichi huneeto bi gaaweti qoodoochani gaayoyaano gaata wuxxeeto wata ta geto akke oy. Ta bushe damba be tamaara bega biich beeti wuxxeetoonaa bi deebet daachoona. And hiniich waa ana gii'a and bi beda bi daa daacho ta ciinnemmona. Talla ta bushoon yeer get gaata illa yeeri taati idimo imaa ta shiya dakkamo gaatoona ta kashoo be gaata. Are timirte kilooche bad dammaache mi shalligoon ta beedo. Miknatu gaamo beet qoodo ta getona. Dojjechoonaana shiitina'ona ikkotte iibbaatoona. Hanaach ikke doyecho ikke mooyon bi ariyaanon, ikke mooyon bariyaanon bi hammammotone gaata dojjecho are irtoon beeggiqqina shiitina'och wocho daachiyoona, wee dawwaloona. Kekoon gaachoona alle gaata wotta dojjechoona doyechoona dane, dojjechoona shiitina'ona danee beeti maxaafo woy kooricho beete. Aroona shiitina'on danoona. Hanaach itto busho eboommo eboommon bariyooch irteete. Ino mana wotta dojjecho ane ishi. Dego hammemmona shiitina'o wotta ishaare mooyon ciinniqqina boono bushootoommooch shuunoona. Bushiisheena'on hanaach ta bushoona amooni bi irteeto. Amoon bi bariyo qajjito. Iibetona bi bushooch waati wochoon ciinona. Bi bushooch waati, bi bushoo bariyooch bi irteet mooyina'on ciinona. Men bushootoommooch bi shuuni bedeena'on shuunemmona. Dojjecho wotta doye kexooch tamaaro doyecho waammona doyechon yechi bi dojjiti dojjeena'ona hanaach no beggeti. Daacheena'o gaawe daacheena'o beetina'one. Bushiisheena'on ciinnimmoona boono aqumoona giishechomina'one. Gin doyetoommo boono mimet booto bexaam hayiloon imikki boon hunetoommo boono mimeto. Hayiloon koonjommi boondoon dabbeto. Doyechoona baqqa gobazeena'o qiiccene boon beeto. Tafakaakareena kuppene boon beeto. Ebichana'o wotta boono mimet bootona doyoch ibero koonjommi doyechina'o geta boono misaalo ichokke. Hanaach boono toojintoommon busheena'o. Boono darajo barii beeto daq teptepe ulleena, teptepe ulleena ne. Kilaasooch tunummatoona ebinane. Kilaasooch inkwaani kuchi shuuno no immi gaatoona shuune ciichooch wora dareen boommeto. Ebi qore busheena, kuppe busheena'one. Ebe rambechoonoona. Kuppeer boon dabbemo tunone gibano. Nallafeena'o kote doyon boono kotoye af, shiiche kote doyooch kimmonam, kote doyooch boonooch qanne mocho digeniteetam. Doye kexo eboommon maccooch showooch, ashoon shibona, macco showooch be. Kafi showooch busho gaawo, gaawe busho shiijeebe. Showoon qeejibe immi. Shalligo shalligi'ina, bushoon gaawe moona bi dojjooch iicce beet qoodooch, no waane macco waane qaawe beeto amona geti gaata, no bushiishon saatoona gooroona, Giijjona, saatona waaxi daamona, wotta arooch dabbiqqina, bushooch kedoochina, bushooch timirton bi do bedooch, wodde kitittilo gedo qaawihe. Kitittilo gedo qaawona, bushooch tana wooch hakkiye. Ikke semono hani taana ikkino keche ta bushe, ikke semono ta kitittilo gedo qayona, awuddino keche taan getone. Keqqa aana, ta bushoone gondeto aana, wotta aana, ta bushe kitittilo ta gedena, bi indo gawucha gedena, ta bushe ande wa aana, awuddino kecheti, hanaach ikkino bika immira ta getone. Ebi amone getone, beeteseebo waan beet kitittilo bee gaata, busho ubbiyona digirich, masteretooch, doktireetooch, payiletooch bedo hakkiyeete. Baari timirte kexo gaata, doye kexo gaata dojjibe. Astamaro akkiyete ga yullebe iya no dufi gaata, no busho no qaawi daacho bedaache. No qaawi, no waane wodde mo qaawiye. Imne daakkemo ta qaawito, kuxi akaalaatena'o, baaledirsha akaalaat maaletena'o. Halla hini timirte kexo gubbich shalligooch dambi bechemmooch, timirte kexooch qaawi mooyina'on, degoon imona mullooche imona boono ta abbada gaata oogichaa bi doogetone. Ikkine kimooch shiiche kotoon doyaano hammi beet doyechona, ikkine kimooch gii beet doyechona, shabaate natoon baddite getana. Ikkine kimooch gii beet doyechona toophiyo hakkiyaacheete. Shiiche kote doyooch gii beet doyecho ubbe mooyono naccichiqqi hammi beet doyecho. Ikkikke shiitina'o boono araddaye beeti huneetena'o barbare gommonane. Shaahiyooch shiiche kote doyechina'o hammire heeyi baa wotte beete. Heeyire baa wotte beete iyeete. Heeyo toonone. Wotta hin Wisdom Academy timirte kexooch, doye kexooch no ammana, no heeyo baach tukrato imaachon. Bushisho shiiche kote doyon doyo qaawi gaata, shiiche ena medebenyete doyooch, ikkine kimooch boono gimoye aaf shiiche doyo boonoshich oogi qaawi beeto bi tuneti qoodooch, shiiche doyon doyi boono mana amon yechi hamo boonoshin qaawihe. Ikkine kimooch boono gimoye aaf amon dano qaawi shiiche kote doyoochena ii beeton yechaqqana. Shiiche kote doyon doyito doyecho koorona shemmonon ariqqi ikkine kimooch gimo bi qaawihe ii beet mooyonane no shuuno no jammarto. Nooch getoran beet doyechona hini katame akkababi beet doyechona ciinnimaata, hini katame akkababi beet shiiche koto keeji neera qochanaach diiretina'o. Dishi getoran beet uuchine shirtino besheno. Andi saato bechina, ikkine kimo beran bee shemmo kooron hakkino, kuppe usheno. Gubbich timirtooch boono me bootona gaa booto beddemmone, gede beddemmone digeno daamme. Gin dechich beetina'o. Ikkine kimo qaxxo bongi bee qorooch, wodde mon tishaanna'one. Eberan bich inkuan gexarooch tunummaatona, ebere deche ane bee keeji gette bee timirto bi ammare moqaatona, noosho busho gaa booto shemmamone qa gibeno. Busho ande deche ikkino qaxxo bi gimmona, woddi shemmo hakkaano. Shemmo bi hakketo bat awuddine kimooch, uuchino beddimonani. Inkuan uuchino beddichi Ingiizenyo shemmo maggebeto. Ingiizenyo, Amaarenyo bat bi ammare bat keejine class chana. Keejine class bat Ingiizenya kam Amaarenyon bi ammarimona, bat tamira Amaarenyon bi ariyemo shabaatino shimittino chana. Gin hinoshi deche keejina doyi beetina'o, ikkine kimoocha Amaarenyena'ochi inkuan baaro qayina buzuwan ha higa tebechina ebo boomina'on. Baare dambo naarena'o. Ingiizenyena'on kooro shemmo hakkina'o. Guttino keejinoochi bedita keejit inkuan guttino keejino goto deche shimittine shabaatino taatemmone. Ebich shiiti nihootina indena boono busho doyi bee boongate gaata, bushoon gaawuch qonjo mire taatoon tokko echere beqqim koo bee gaata, boono kee eche ii ebishiiche doogeteetoon boon dojimmo gaata gaawa beeton taan shalligo. Qoyite immechino daakkonam meeti doye kexino yooyon boono hicci beet qoodooch boono bushishena'o gutta genon tuniyane xaa'ooch boono hiyaachemmooch kedoyon boono doyemmoocho koonjo geddi dabboona degoonon imo qaayemmo tunoono shalligichiteete. Nallefeena'o doye toommooch daakkona gallaame shuriye doyon dojjo qaayimmo tuno getteteem. Boongi katamooch danebeet Qiddus Isxifaanoosi shiiche kotona ikkine daqqe doye kexo 2018 maare natti doyechina'on diiriye shafirona doye goore toocci shafiroon gaawatite. Andi nooshna miiret maammich daakko beete. Diiriye shafirooch danet shiitinoona moosho ciinnim koxinooche no yibbaatitino immit qoyitoonam boono bushisho diiriyoona imiritino tunon gettichi doye kexooch iche beet doyoona boono bushishe toommooch ooge shaddoona beshoonutta gaawe shuurecho tune boono kechemmooch gaacci beeti tunon gettiteete. Ikka natti mulooni boono doyiti doyoona hanaach boono toocciti gooro tuneti qoodooch aree goorono shagooch ooga Yerino gallato. Andille eberan beeti gooron wotta gutta gane gooro beete, aree raggooch beeton no niho hoogette na wolaaj hoogette beete no. Ibereen baammo boono quyee dojjechina'o okkettuniyaan beetena. Ta wotta andi ta dojji beeto bara ane, ta tunummona kolleejjo ta dojji beeto gin ta bushoon wotta ta andi dojjecho ta nati qoodooch ta bushoon amooch becheete beeti shalligoona. Hindi gutta gane raggo beeti moon baada bootooch ami woyee gonda xaa'o biyachamo choommooch shuriyoona tookki ana. Andi gutta ganeni tookke dabbiree biinna tookke icha taane biti gabotaa be. No doyee kexooch no immaa be doyeena'on dojjee yawona bushisheena'on booneshi no dojaa beegoora. Ikke doyee shimboon yecha dojimmona shichoon shichoona bekkiyaabe shichoona shimbo shaahito tune gaata shicho shicha bekkiyaabeena are shichee hinnoona booneshi ara dayemmo tune imma ana dojiyon wotta bariiti shicho barito woyeena haddeena'ona tune gaata are no haddaa beeti haddee. Kaardena'on bekkiyaana are haddeena'on bekkiyaana. Dareena'on bekkiyaabeena dojiyon. Hinich illa batti batti boonoshichi doyechina'on boonoshi shiiton tookka danaabe. Boonoshi shuunee aafon tookka deggaabe dojjaabe boyaabe. Hinich beddaaye bechoona. Boonoshi bedditi daachee aafon ikkoo kichoona. Shiitina'onon boonoshi aafon ciinnemooch. Shappiti moon boonoshi deggemooch. Hammi ina qaye ciinoon ciichiya ana. Arelloch wotta beeti moono gogoona ihaatiyoona. Biich shaggeton. Qoyte emmechino daakkona Felege Xibebaati doyee kexo no shoyechi noonoo tunet andotta maati shooch gabinoona ichee beet gi'ize noonoon doyee kexooch bi icho baree doyee kexooche barihe no itete. Inta taachi ta bushoon ta yecha waa beeto okki televizhin xaabooche nee ta yecha waa beeto arooch wodda ammaraacee doyee kexina'o beetete, arooche nii ta yecha waa beeto batti batto ariya waayaa ne niicho ta yecha waa do. Andin gi'ize qoanqo mona woy gi'ize noono noo beeto bara haymaanotoona baddi muqqi ammi beetina'o beetete. Wotta hini gi'ize noono gette beeto qoanqo noo beeti noonoone geto qoanqo getteena beeto ortodoksecho woyeena bara haymaanotecho geteentono baddi qoodiyaanone. Hinno shawoocheena Itophiya raggooche bara maachi shaweetina'o bulla waaqqeena noochi qoanqoon gi'izo gette beetoon yechi ammi beetina'one geton. Noo gin noochon woddiya oogiyachon bareena wotta bara haymaanotoona baddi torogami yetalli ortodoksechi tuniyaan beetena no bulli Itophiya raggoch qoanqo qoanqo getenane biishi gabeto geton. Andebin woddan bushiisheena'o waa wodda moone boondo yibeeto. Gi'ize qoanqo geto baddi ortodokso dojjaaneene muslim ooqqa protestaant ooqqa dojjaaneene ikka xaa'o ikka anoonan bi ciinna beeto geton. Ebi qoanqo aalli yaache moochan bareena wotta gettemmo ebin giddare waaya beeta. Baddi haymaanoto woyee imminatoone guudi beetina'o waaree niiche boono beemmo moochane wochoon ta immemo. Baree doyee kexooche aalli doyee baree doyee kexooche aalli moo ta ciinneto adire moo to beeto gi'ize doyoon bushiishena'on shaanooche gutte kaallon kifle gizo geddi ta booniish doyoona bari sona ciinna. Doyee kexo ikkinnoochena baree doyee kexooche bari beeto gabini xaa'o beete. Bushiisho buraaqi kaachem xaa'o beete. Ikke boto cuche ikke kuxo cuche heyaache. Noochoch ini chata ciinne mona. Keeji biich bakko beete, madebinyooch biich bakke gaddo beete, kaachem xaa'o gabinoona boonoshi sha'e wottem xaa'o beete, imiriyem xaa'o beete. Guttinnoochena hin gi'ize doyo andi bare asho biyi yechi beeto ortodoksee gibenoona tuniyaanon noonee doyo bi tunoona ariyo qaawiye. Amooche gi'ize doyo amaari noonooch inni hoo getone. Amooche biichi bireena'o bulla amaari noonooche kittettina'one getone. Ebi wottewa ine gi'ize noono amaari noono wotteta gaaco imooch beddeeto getone. Ebich gi'izoon ariiti busho ikkinnoochena shafiroona hajjehe. Guttinnoochena ariyo biicho gabinniye. Bi ibaate bega shataache. Gaawe goggufo kupphemmi bushiishoon bi halli beeti tunoon bare ta ciinneti meeti doyee kexooche bari beetinno gi'ize doona kuppheti bushiisheena'o barooch boono bekki beeti biisho baro boonoshi immi beeti wocho gaawe xalle moo bi tunoona iberee nallooni ibaate busho bi tunoon halli beeto bi tunoon ta ciinnetochi. Ciiroochino taato koti doyee kaarkulemon dabboona bushiisheena'o shiiche kote doyooche kotti gallaami shureech doyechina'o boono tune kechemmooch doyee kexo konjo geddi shuune betonoono tijjitete. Hindi indo yo dojji beeto ko boono qelloona doyee kexo bi qelloona biyanooche gichi bi dojji beeto zoono ne dambeena ne bi waa beeto woraafoocheena kindee aroocheena no guudooche kindee ne ni bi waa beeto. Niich waa wodda kaallo qoppetina'one boon qoppeto. Amo men doyee kexo amoomo shaahi beeto beeton, gibbono guudde ina woddo boono gallataa amito beeto geton. And ebich noo aane noo wodda mooquye, wodda noo ni hewaano noo wodda wolaje noo aane wodda mooquye beetone. Ebichena unoona boono gette moonoona noo ceechena. Hini doyee kechi wulloocho woyena baare kechi toonoone geton. Bulla noo bulli bullichoona halaafinat noo beeta geton. Ebi eechoono gaa gaata noo bushiishon gaawa shuriyoona dicho hakkaachone geton. Magi beeti noo getoona hiniixoona boon waayaa beeto noochon bulla woddi waayaana'one geton. Ebich qoodooch baqqa noo muloona kiceede yeshade ikka noo yeshade hindoo ekkexoonoo kupphiibon. Doyee kexoochena baare kexin dabbimoona shaahiyoochena bushiisheena'o gonde shuriyo ish boono keyaacheemoch, gonde naageemo boonoshi keyaacheemoch baare kexin deggiimoona tuno baach toniyaan beeteena halla gubbicho beddaana gaawe shuriyo ishire boonoshi dabbi gubbi boono kecheemoch beddaana rejaabeta. Bushiishooch beete immo ta oochaana galletaa beeto amoone bushiisho oogiyo beete. Oogiyo hiniich baare kexooch bi ciinnimmona bi kechimmona bi giimmona ashooni aach bi oogii beeto gaa qaabbeena'on hammi boono diggii beeto. Qaabbeena'o hammi boonoshi shummii beeto qocoona. Hooxo ikketo tuniyaanon. Hammi ina oogichiyeete. Dojjechina'on wotta boono waa gaata. Kelletooche boonoshi qeddo boono ciin gaata. Wocci hammiine boono shummiyeete. Ebi shoodo geddiye boono dici gaata. Yaach boono qellooch hammi ina boono showeenoo, boono beemonoo, boono kechi ashoonoo shiime dicciyeete. Immi gaaco, immiye, immi yeshoo beete antaade. Waachi katame qeejjee goyo kitaamite quyoona ibaariyee shuunee kooree kexo barebare yarechi haashee nooreena'on bi giijjoone arichite. Kooree kexo shuunoon gamichoona gochi qeechina'ooch beddaahe kindiyoona haashee yeeyoona yeyittine qaatoon ceechooch shuunee beemo malletete. Habtaam Woldesillaasich daakkoo beete. Waachi katame qeejjee goyo kitaamite quyoona ibaariyee shuunee kooree kexo barebare yarechi ikke humee haashee nallefeena'on bi giijjoonoo arichite. Kooree kexo ebi shaahee shuuneena'on gamichoona deshi gochi qeechoochi daaddooch bedda hashakkiyoona haashee yeeyee gaachechina'ochi niihoon ceechooch shuuneemmo bi tuno malletete. Kooree kechi wulleeno tuneti doono Kaasaahun Tashoomi biriyoochina ebiyee aaf haashee hijoocha gataa xurittinoon quyetoona gamine haashee ashooshi ijjeemmi xaa'o woy haashee boondo qannoon tiijjoona malletoona teebushaarittinoon diishooch tuneemmi barebare yarechi haashee yareena'on kicoona ikke humee haashee yareena'oni Kafi guudee qoppi aadooche deewoona gijjo hakkeeto tunoono shalligichitone. Waachi katame qeejjee kantiibeeno doono Tekile Taaddesi booqo doona gooroochi danee wochooni beshiitino tunemmona paarti inisheetivooche ikke qeexxo tuneti maayi abiree shuunoon Kafi guudee goyee uumiyoona tookkii waanjiyoona haashee yeeyoon uumiyee shuunoon kooree gaxokkotoon galletetone. Haashee uumiyo kitaamitoochi ariyee shaddiyoon gedoona deewii gattoona tunegaata wodde biishecho tunoon malleteti kantiibeeno baro wotta beemmi aaxxooni kettiyoona gabiye gatii barittinoon wottachoocho tunegaata bicheeti heenoon bariyoona katamoochi beeti aachi gannoon gaachoona kitaamite gurmaasheena'on kiciyoona gurmaasheena'o gaachecho boono tuneemmochi shuuniyeemmo tunoono tiijjitone. Doono Tekili boo biriitoochena Bilitsiginne paarti koonjee kaattooche ikko gaare gijjee shiijjoona haashee gaannoon uumiyo ikko tunetooch googee ibaariyoona koonjo ima shuuniyeemmo tunoono shuuniyeemmone tuno tiijjitone. Kantiibeeno boo biroochena kitaamite maccoochi tuneba ebommono bare kitaamitoochi beeti ubbe macco ebi haashee gaannoon uumiyoona ebicheno ariyee shaddiyoo raamoona bi daaddaaddoochi bi shuuneemmoocho koonjo icheemmone katame qeejjoona itone doono Tekile Taaddesi. Kafi guudee goyo kitaamite quyoona ibaaree shuunee haashee gaannee quyoona qeejjee shuunee kopphech doono Kifile Wolde Gebri'eeli biriitoochena haashee aroo bi qelloona korooso gettee beeti haashee yaro tunooni malletoona katame qeejjo bariti koonjo imoona haashee shiijjoona yagee xaa'oon bi gofoona ebi shuunoochi bi giimmono galleti immone itone. Ebi shaahee moosheena'ochi koonjo immeemmone iti doono Kifili ebi olla taato yechiti oogooge inisheetivooche ikko tunetoochi koonjo ima gawaatiyeemmone itone. Oogetina'ona aaxxi no ade dabbechina'ot gooroch qanniti haaneena'o dambatto dabbitina'on shaayete. Haaneena'on giddi abettoochinaa tookkaa yaagitta Saamu'el Qoccitaane. Eche no ade qanne no dabbiyeemmina'one gallaame goorot naba.